Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. 54 сюрслэсь ятыр доза вакцина вуиз Удмуртие. Со пӧлысь 18 сюрсэз кык люкетлэсь луэ, 36 сюрсэз одӥг. Кызьы толъёзы, сюлмасько Глаз ёросысь Понино гуртын улӥсьёс. Татын кык этажъем коркалэн мурӝолэз пож вуэн тырмемын. Нош Ижкарын быдэс элькунысь ас удысазы адӟем карымон азьмынӥсь адямиосты но коллективъёсты данъязы. Удмуртиын сукыр актёръёсын но кырӟасьёсын спектакль дасяло. Адӟытон бордын тырше «Мечтатели» коллектив. Туннэ нуналысен шаерамы ужаны кутско театръёс, кинотеатръёс, клубъёс, цирк но калык творчествоя элькун юрт. Коронавирус вӧлмонэз алон вылысь кутэм сюбегатонъёс капчиятэмын. Со сярысь ивортӥз лулчеберетъя элькун министр Владимир Соловьёв. Зрительной залэ пырыны быгатозы 18 аресысен бадӟым адямиос, только QR-код ке соослэн луоз. QR-код сяна кыӵе ке документзы луыны быгатоз, что адями висиз ковидэн, яке отрицательной ПЦР-тест. Нокыӵе ограничениос туннэ нуналлы мукетъёсыз ӧвӧл. Потэ вал, чтобы асьмеос ог-огмес кылыса, кин ӧз вуы на туннэ нуналозь вакцина пуктыса, кайта арын залъёсыз ворсано медам ни луысал ни. Со сяна, лулчеберетъя учреждениос ужалозы азьвыл пуктэм куронъёсъя ик. Пырон азьын температураез мерталозы, ог-оген кусып дистанция возёно, маскаосын лыктоно, сяськаос кузьманы лэземын ӧвӧл. Нош билетъёс басьтыны умойгес луоз онлайн амалэн, ӵекто лулчеберетъя министерствоын. 54 сюрслэсь ятыр доза вакцина вуиз Удмуртие. Со сярысь ивортӥз элькунлэн тӧроез. Вуэм вакцина пӧлысь 18 сюрсэз кык люкетлэсь луэ, 36 сюрсэз одӥг. Ватсалом, туннэлы коронавируслэсь прививка 64 процентэз улосчиосмы пуктӥзы ини. Вакциналэсь нырысетӥ люкетсэ басьтӥзы 490 сюрс котыр адямиос, кыксэ но 375 сюрс. 100 сюрслэсь ятырез пуктӥзы «Спутник Лайт» вакцина. Туннэлы улон интыя поликлиникаосын сяна коронавируслэсь прививка пуктыны луэ нимысьтыз усьтэм куинь пунктъёсын. Со тазалыкъя мерлыко центрын, Сбербанклэн одӥгаз офисаз но опера но балетъя театрын. Нош Каракулино школаын дышетскись пиналъёслэн тазалыксы шугмемзыя эскерон азьланьтӥське. Тодады вайытом, удмуртарняе ӵукна 32 пиналъёслэн но дышетӥсьёслэн тазалыксы уродмиз. Эскерон борды басьтӥськиз Роспотребнадзор, прокуратура но следствиосъя комитет. Кыӵе мугез та учырлэн, валамон ӧвӧл на. Пиналъёслэн тазалыксы сярысь туннэ вераз дышетонъя но тодосъя элькун министр Светлана Болотникова. За выходные дни практически поправились 31 человек, но было несколько новых обращений с такими же признаками. Причины случившегося устанавливаются, а пока школа работает в дистанционном формате, и, по крайней мере, эту неделю будет работать в дистанционном формате, а там дальше в зависимости от эпидситуации. Шуръёс но тыметъёс вылын йӧ кылдыны кутскиз. Чапак та вакытэ трос калык быре, иворто МЧС-эн элькун управленияз. Кылсярысь, мийым 14-тӥ шуркынмонэ чорыгасьёс йӧ вылэ потыны кутскизы. Кык мурт, одӥгез Каракулино ёросын, мукетыз Дэриын, выйизы. Та вакыт чаклалэ пиналъёслэсь шудон интыоссэс но, пусъё спасательёс. Шурес учыръёсты жингыртоно 112 яке 101 номеро телефонъя. Кызьы толъёзы, со сярысь сюлмасько Глаз ёросысь Понино гуртын улӥсьёс. Набережной ульчаысь 1 номеро кык этажъем коркалэн мурӝолэз пож вуэн тырмемын. Шунтӥськон сӧзнэт ву улын ини, кышкытлык вань, электрощит но выёз шуыса. Гуртын канализаци гумыос 90 процентлы вужмемын. Соин ик вань жоб ву берпуметӥ коркалэн мурӝолаз люкаське. Нош татын тырмиз ке, мукет коркалэн подвалаз люкаськоз, тырмыны ӧдъялоз. Глаз ёросысь Понино гуртысь Татьяна Третьякова та коркан пуктэм дырысен, 86-тӥ арысен улэ. Ялан кезьыт, шуэ, туэ уката но. Али квартираез термометр 10 градус возьматэ. Кызьы ветлӥсько шуныт дӥсяськыса, озьы ик кӧлыны выдӥсько, шуэ песянай. Нош со кыкетӥ этажын улэ. Нырысетӥ этажысь бускельёсызлы ке, эшшо но секытгес йӧтэ. Патеръёсазы кезьыт луэм сяна, зын, мускыт. Ужпум мурӝолын, отын ву пуке, дун ву ӧвӧл, канализаци ву. Ву сылэ кемалась, али кӧня дыр, толэзь ортчиз ни. Ву сылэ, ми кышкаськом. Коркаосын кезьыт, электрощитэн но со вуоз. Управляющий компаниялы вералом, маськылӥм, соос лыкто, но номыре но лэсьтыны уг быгато. Соослэн коньдонзы ӧвӧл, пе, ужасьёссы ӧвӧл. Ёрос администрациын югдурез сэрттыны-пертчыны 7-тӥ шуркынмонозь оскытӥзы вал. Вуэз кыскыны выризы, нош со выльысь люкаське. Гуртын улӥсьёс асьсэ кужыменызы номыр карыны уг быгато. Колхоз ӧвӧлэн техниказы но ӧвӧл. Ку лэсьтозы? Кулэ вал тупатыны. Коньдон окто ук, коньдон окто ук, ке быгато тырыны пичи семьяос, ляб семьяос. Судэ сёто сразу, судъёстӥ кыскало, быдэс платаоссэ судын вандыса басьто. Вот самое обидное. Коньдон басьтыны быгато, а лэсьтыны уг лэсьто. Та коркан улӥсьёслэн чиданзы пумаз вуэ ни. Тол матэктэ, кыӵе со луоз, кызьы толъёзы, соослэн туж трос юанъёссы. Ӧнерчиослэн эскеронъёссыя, пож ву кошкон сӧзнэт гуртын 90 процентлы вужмемын. Сое быдэсак воштыны кулэ. Кызьы гуртоослы веразы ёрос администрациын, рос-прос тупатъяны вуоно арын чакламын. Нош калык уг но оскы ни, со ву вылын гожтэм кадь. Луоз-а коньдон, уз-а. Таӵе сюлмаськон туэ гинэ ӧз кылды уго. Нырысьсэ мурӝолзы 12-тӥ арын пож вуэн тырмиз. Со дырысен югдур кыстӥське. Туннэ нуналлы ке со колодчаосысь вузэ ӧм ке быгатэ калтыны. Тани та корка гинэ ведь уз луы сыӵе, мукетъёсыз но, а милям татын вань, ещё нылпи, детский дом но вань милям, мукетъёсыз коркаос но вань. Вумы ӧз ке кошкы, соослэн подвалъёссы тоже озьы ик луыны могут луыны. Со ведь ӧвӧл сыӵе, шуом, огшоры гинэ югдур, со туж кышкыт югдур. Та корка гуртысь канализаци сӧзнэтысь берпуметӥ луэ, соин вань пож ву татчы люкаське. Татчы быдэсак тырмиз ке, артысь коркалэн мурӝолаз люкаськыны кутскоз. Светлана Добрякова, Анна Ковырзина, Василий Хохряков, «Иворъёс». ЖКХ удысын мерлыко эскеронъя улос центр трос этажъем юртъёслэсь шунытэз ды кужымез шыръяны быгатэмзыя электрон карта кылдытоз. Со картаез учкыса, адямиос мукет районъёсысь но и со коркан улӥсьёс но чакланы быгатозы и, может, соослэн луоз, быгатозы пыриськыны программаосы, пуктозы асьсэлы кыӵе ке но выль современное оборудование, чтобы отопление понна и вообще коммунальной услугаос понна тыриськонъёссы ӧжытгес мед луозы шуыса. Элькунамы улон интыос лэсьтон эпидемиологи югдур шоры учкытэк азьланьтӥське. Удмуртиын 10 толэзь куспын ог 700 сюрс квадрат метр улон инты лэсьтэмын ни. Отысь 360 сюрс квадрат метрез нимаз адямиослэн. Толшорысен шаерамы 3 сюрс частной коркаос ӝутэмын. Трос пуктӥськон мынэ Ижкар котырын. Берлозэ уно выль коркаос кылдӥзы Дэри ёросысь Якшур гурт поселениын. Азьвылгес тани колхоз висъяз вал музъем, 104 коркалы посёлок, отын пуктӥськом, али но пуктӥсько. Собере Бактияр гуртмы вань, отчы 26 участок музъемъёс висъязы вал, отын трос нылпиё семьяослы сётӥзы. Собере кинлэн уждунэз ичигес, нуждающийся тӥни шуо, сыӵе калыклы висъязы со музъемез. Нош Ижкарын быдэс элькунысь ас удысазы адӟем карымон азьмынӥсь адямиосты но коллективъёсты данъязы. Туэ элькунлэн данъян пулвылаз 50 улосчиосмы но 13 коллектив пыртэмын, нимысьтыз саклык висъямын эмчиослы. Данъян пулвылын соос ӧжыт ӧвӧл, кылсярысь, Сарапул кар больницаысь коллектив. Туэ эмъюртлы 210 ар тырмиз. Элькунлэн дано кунмуртъёсыз туэ куинь адямилы тросгес луизы. Со генерал-лейтенант Григорий Желудов, профессор Римма Голдина но калык художник Пётр Ёлкин. Вуоно арысен ини кун премиосын лауреатъёсыныз список бадӟымгес луоз, озьы ик йылозы премиослэн быдӟалазы но. Предлагаем внести ещё две премии в новой номинации «Физическая культура и спорт». Удмуртия — территория спорта, и, конечно же, нужно поддерживать тренеров, спортсменов, спортивные команды, коллективы в их стремлении к развитию. Вы знаете, что сейчас размер государственных премий составляет 50 тысяч рублей. Мы приняли решение, что в следующем году размер каждой государственной премии будет увеличен в два раза и составит 100 тысяч рублей. Россиын йылпумъяськиз калыкез лыдъян-гожъян. Удмуртиын та ужез быдэстонэ пыриськизы 2700-лэсь ятыр переписчикъёс но 300 пала ас мылкыдчиос. Туннэ Росстатлэн нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. Россиын улӥсьёс пӧлысь 90 процентлэсь ятырез переписе пыриськизы. Кун услугаосъя порталын асьсэ сярысь ивортӥзы 25 миллион адями. Удмуртиын 100 сюрслэсь ятырез. Табере уж мыноз оглом йылпумъянъёсты дасянъя. Нырысетӥ лыдпусъёс дась луозы толшоре. Соос вералозы кунамы улӥсьёслэн огъя лыдзы сярысь. Мукет юанъёсъя статистика дасямын луоз ар ӵоже. Нош шаерысьтымы тодосчиос удмурт кылын шонер гожъяськонъя кыллюкам поттыны дасясько. Выль бичет бордын Россиысь тодосъя академилэн Урал ёзэтысьтыз эскеронъёсъя Удмурт федерал центрысь историяя, кылъя но литературая институтысь ӧнерчиос ужало. Ар ӵоже тодосчиос гожъяськон правилоос бордын тыршо. Шуг-секытъёс кылдо удмурт кыллэн вераськетъёсызъя, диалектъёсъя, шуо соос. Кудогез со тани алама, шуом, таосыз уже тодмо, со уже литература пырын но пыремын ни, хоть и диалектной шуса гожтэмын вал азьло, ми соосты куяськом ни, малы ке шуоно, паськыт уже кутӥське. А вот кудъёсыз паськыт уг кутӥсько, абзи тани, например, старший брат отын мар. Абзи, абӟи, вот кудзэ пыртоно, шуг-секытъёс кылдо табере. Удмурт кылын шонер гожъяськонъя кыллюкам берлозэ 20 ар талэсь азьло печатламын вал, нош вылез трослы узыргес пото, шуо тодосчиос. Отчы пыртыны чакламын 45 сюрслэсь уно удмурт кылъёс. Выль бичетэз печатланы йӧскалык политикая министерство юрттэ. Чакламъя, вуоно арын со дась луыны кулэ. Удмурт кыллюкам дунтэк келямын луоз школаосы, пӧртэм огазеяськонъёсы. Удмуртиын сукыр актёръёсын но кырӟасьёсын спектакль дасяло. Адӟытон бордын тырше «Мечтатели» коллектив. Со куинь ар ужа ни. Со дыр ӵоже коллектив элькун но огъя Россия вожвылъяськонъёсын вормисе потаз. Маин паймытыны малпало, таяз радэ возьматом дасям сюжетамы. Алевтина Блинова пичи дырысеныз кырӟа но эктэ но, сукыр кылемез уг люкеты. Ӵошен ачиз кадь мылкыд карисьёсын люказы коллектив. Табере кӧня ке ар ӵоже ини быдэсто удмурт кырӟанъёсты. Шаерамы сяна потало бускель улосъёсы но. Огнам кырӟаме уг лу, куаре ӧвӧл, а хорын, тӥни ансамблин, эшъёсын ӵош мынэ кырӟан. Сюлэм но кыӵе ке небӟе кадь-а, мар-а шуод. Мон 10-тӥ арын лыктӥ, ужысь кошкем берам, и вот со дырысен ми кырӟамы авторской кырӟанъёсыз. Ну, калык кырӟанъёсыз но кырӟамы, куинь куарен кырӟамы. Коллектив 8-ысен 80 аресозь адямиосты огазеяз. Соос асьсэды «Мечтатели» шуыса нимало. Малпанъёссы быдэсмо. Быгатыса эктэмзы, кырӟамзы, усто спектакльёс пуктэмзы элькун но Россия вожвылъяськонъёсын вылӥ дунъямын. Табере эшшо одӥг малпанзэс зэматыны тыршо. Одӥг сцена вылэ сукыр но адӟись актёръёсты люкало. В этом году мы приняли решение делать спектакль совместный, и взрослые, и дети незрячие. И вот как раз сейчас спектакль этот мы начали делать. Что за спектакль, расскажите. Ну, если вкратце, то это спектакль о том, как родители с детьми, ну, родители, имеется в виду, что взрослые незрячие играют родителей незрячих деток, они пошли в поход, и называется этот спектакль «Сказки на ночь». Сейчас у нас работают тотально незрячие рядом со слабовидящими. И если вы смотрите как зритель спектакль, вы не поймёте, кто из них видит, а кто нет. Спектакль дась луыны кулэ южтолэзе. Малпанъёсазы сое гужем Санкт-Петербургын фестивальын но «Парадельфи» шудонъёсын возьматыны. Лена Слесарева, Александр Демидов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Таӵе иворъёсын тодамы кылёз туннэ нунал. Мар ваёз вылез, вералом дышем дыре. Ӟеч луэ.